Кайталаныр патша. Да, шоай маьрша лелаболба. Маржо, ты хаш. Да, духло, маьрша лелаш. А фу тенц, примерно по, что там, план? Еш хӀама дар тхона, наверное, что вот можно сделать в ближайшее время? Вон, всегда да, всегда да. В ближайшее время тхона за пост более-менее киздух. Упрочнить кер, дица. Да. Ну, всё. Ещё? Чувар, арвар. Школа йолаш ма йий, йолаш? Школа. Есть, да, укхаза цхьан школе. Берригаш. Цу хӀирий, гӀалгӀай бераш цхьана дий? Дац, укхаза гӀалгӀай бераш. Хьал юрт ма бенца, укхаза юрт, укхаза бераш. Цига гӀалгӀай. Вай юхе школа яц? Я, вай юхе есть школа. Цига яц школа. Цига хӀирий, гӀалгӀай вӀаши цхьана бац деш. Раздельно. Цига вӀаши ца кхы. Долу уж цига школа. Ну, вот, здесь есть школа. Молодцы. Специально автобус, специально, вот, хьала. Поручени ещё хӀанз Путина зен. Засохалай суни озар хӀама тоаде нах хьалчбар. Бу иччара хьанехча, аз бу поручени. Аз поручени чакхбаьхка. ХӀанз тӀаьхьа дац, ял хӀама. Делкъун доккхалкхунда, доккхалкхун. Эггара чӀоагӀа дар да нах хьашбаха. Детский сад, балха бац вай юрта. Детский сад яций? Да. Алло, детский сад, алло. Белхаш дац наха, хьаде, дечар школе балхаш ма дий, например, хьадараш ду, хьадараш школе. А почему не работает? В садике, да? Да. А беженцы откуда? Наши? Да, да, местные, да. Хьан да, растца бохту, бахар, ца кхаь улица бахар, цийш бахар. Ама мотт идёт. Из асмус бой? Аха. Мегаргда тӀаккха аз. Из хьавеча, аз чё хьаелла? Аз засохал цавар. Аз болх дӀаболабаь шоллагӀа бутт мара кхер ба. Нохчий хьалчбахийта са мара ду, а лелабеш цига чу. Общем кера 1000 с чем-то саг дӀавахав палатке, да? Нохчий. Нохчий. Ах, цхьатарра ер болх озар бар, цигара бар, ахӀам, ашта, уж хьалчбахача кера цига паргӀато эггара. Шийна иштта чётта хьайилла. Дукха нах ба Ӏаламат, из дополнительно хьатӀадоагӀа долаш ахча, хьа ца а ловш, тормозить деш, совсем хьа ца, уже совсем кӀезига хӀама хьадагӀа, хьатӀахьалдолаш ахча. Ший хана чу оцу хандаларе, хьо хьаэца йиш яр, гӀулакх бахнарца йиш яр. Очень дадир, дадир, доктор Ӏаламат. Я из хьаелла. Я из хьалча, доагӀача хана. Яра яйх ва мила тишкан, пока летом ходить здесь, Бог видит. Под крышу вот надо. Всё, Путин скамел хан чё, цена лец. Засохал скамел, я чё. Галандовый. Тол, ты, цадо. Ама, ацадик бал халину, я чё, гад хада. Яра аз, я тяжко, аз хавал. Пача, а ведь, да, Путин, ведь? А ер озар вокх тоаде деш хила деза, цигара вокх тоаде деза, ер озар вир. Халас чахана верам. Мегаргда тӀаккха, шу маьрша аьлча тӀаккха. Шири хьакимий бо, хьакимий бо, ваш, цар дӀа де долаш, къамаьл вац, цхьан. Мегаргдий? Яр мегаргда. Да, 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 да. Жайрахи, тебе Ольга, тебе.